As ēima pa krantan. Šandēinan ast āntra Pergrubrjas dēina. Stwen na kāpis wirsaljan ast labban deīktan per meditācijan, per dāinan. Teinū dirēimai en wakkarans. Stwen ast wakkarai. Stwen ast sauli, be saulis wakkars. Sauli ēit zemmai, sauli jāu skānda. Sta ast wakkarai. As ēima en dāinans. Stawīda ast pakranti, pakranti. Kranteīns. Warāi garrjai. Kīrsnai stabāi. Wakkarai. Sauli. Kāpas. Pastippai paustan. Niainuns stwen ast, tēr as be naseīlai. Tēr as be naseīlai. Stawīdas bārwis. Wissan ast kāigi en Marsu. O wakkarai, o wakkars. Tēt ēntjai pa krantan ast labban, ast spārts labban mēritwei ezze Pergrubrjan, Pergrubrjas astin. Ot, kawīdai slakai. Jūrjas slakai. Šis stabs mennei palīgus stan asmu. Stwen ast dāiktan, kwēi undan mazzi erpilnintun tenesse dauban. Ast stawīda dubbi. Mēt, kas stwen, kas stwen. Jā. Šandēinan as bēi ot na stan raggan. Tēt dīgi stwen pastalīwuns. Sta ast labban deīktan nadirītun kīrsa wakkaran, kīrsa auskendantjan saūlin. Teinū wissan ast tēt tūlan, kāi as subs prastai ni jāutja sin, as ni jāutja sin. Beggi, kaddan ast tēt tūlan plattibi, tūlan swāikstan, tūlan wissan, sta ast ukawalnan stātwei, būtwei, ni justun sin, ikāigi as arwiskai nikaddan ni asma, ni egzistija. Beggi ši plattibi, stawīda plattibi, prabūtiska, kāi mazzi pastippai pragirtun men. As trēpuns pa krantan ikāigi Pergrubris. Be ik Pergrubris ast per jūrjan, sentjai stwi, staddan ast labban justun, kāigi grubbai tāns dalbja krantan, be stawīds jūrjas utris, jūrjas Pergrubris. Tēt ka, mazīngi dabber biskin praēitwei. Rikīwiska sāuli. Rikīwisks wakkars. Kittan swētan. Jā, mērintjai ezze stan, kāi ši plattibi sen tūlan swāikstan pastippai mazzi pragirtun wissans zmāniskans pawīstins tēt. Mērintjai ezze stan, ukawalnan justun, kāi sta arāiks, kaddan pagaūnja si kittan swētan. Kittan swētan pagaūnja si. Be tū nikaddan ni mazēi paprestun, kāi jāu pragūbuns stan arāikan. Kāigi Pergrubris. Kawīds ast tīt per garban, kawīds ast tīt per garban, adder jāu bēi pergūbuns. Pergūbuns, sta zentli. En kitsmu swētu bēi, adder pergūbuns. Jāu stwi. Tēt tū nikaddan ni waīda, anga kittan swētan jāu ast stwi, anga tāns pergūbuns iz kittan swētan. Sindintjai en dāubai prei appin, as mēriwuns ezze stan, kāigi tēnka appi, adder appi tēnka ni tēt grubbai, appi tēnka spārts appjai, spārts minkstai. Adder stwi arwiskai ast Pergrubris, beggi spārts grubbai wissan audāst si. Be as īr kīrdi, kāigi stabāi skata. Stabāi kāigi lāndza, kater teinū, be spārts deznimai ēr pirzdau stan as bēi kīrdiwuns, kāigi stabāi skata. Stabāi biskin skata. Zemmai, jāu saūlis jāu zemmai.